I pou en Prezidan ki pou ganny elekte par lepep, e non pa enn ki'n vin la par leritaz koudeta e par pas baton. Mon annan plezir pour anonse ki Konsey Egzekitif LDS in resevwar en demann pour nominasyon konman kandida prezidansyel, e Konsey Egzekitif in aksepte sa demann. Ser zanmi, mon annan gran plezir pour anonse nominasyon nou kandida, e sa se Wavel John Charles Ramkalawan. Mersi. Mersi. An 91, en zenn per, Msye Ramkalawan, ler i ti get son pep e sa gro nyaz nwanr ti'n apoz lo nou, i ti realize e i ti konnen ki i pou bezwen fer en gran desizyon. Akoz Sesel ti dan parti inik, ti napa lademokrasi, savedir ti annan zis SPPF, ti napa Lakour endepandan, ti napa okenn lot parti politik. Ki nou ti annan? Nou ti annan Msye Albert Rene. Msye Rene ek son lapolis, son milisya, son larme. E tou desizyon ti ganny pran Maison du Peuple, akote nou, e State House. E nou pep ti dan lamizer. Ler i ti konmans koz lo sanzman dan son legliz, zot ti pran en desizyon, zot ti anvoy en direktiv kot Legliz Anglikan e ti dir, si i koz ankor, zot pou tenny radyo. Zot pou tenny Radyo Sesel. Zot ti sey koup sa lyen ant li avek pep Seselwa konman en per. Be sa ti enn bann pli gran fot ki zot ti fer. Akoz ler sa ti arive, Msye Ramkalawan, e mon pou apel li prezan Father, ti deside ki Sesel i bezwen sanze. E sa ki ti fer li pli anvi vin devan, se ler kot kan NYS, bann per Anglikan, Katolik ti monte, zot ti'n konmans bann larelizyon dan NYS. E pa oubliye, lekel ki ti direkter NYS? Dir mwan en pe pli for. Dan tou bann lekol, zot ti'n aret, esey kontrol larelizyon. Mon'n ne anba sa sistenm, mon'n marye anba sa sistenm, mon'n vin en papa anba sa sistenm. Mon pa kapab vin en granpapa anba sa sistenm. Sa i en parol ki en zenn ti dir mwan dan mon kanpanny eleksyon pour LDS dan distrik St Louis. Ozordi, mon pou fer mon speech an Angle. Zot konpran, zot dakor? Father, we all love you. We are all behind you. And Father, you will be the first president of the Seychelles for the 2020. And you will be elected by the people and the people of Seychelles. Parey mwan, mon pa ti konn li ler mon ti pran mon plas. Mon ti vin ek bann persepsyon ki'n deza prepare. Me par kont, i ti fer tou pour pran sa group dimoun ki ti'n gannyen e fer zot vin en tim. Sa tim LDS dan Lasanble Nasyonal e sa tim ki pe travay ozordi. Se gras a nou bi komen e son devosyon anver sa tim ki'n anmenn sa rezilta ki nou pe vwar. Son senserite i fer nou ini. San Wavel, sa bann laverite ki pep Seselwa pe vwar pa ti pou kapab arive. Ziska prezan, Wavel in sa dimoun ki'n pran tou batay pour defann Sesel, pour enspir en pep Seselwa pour repran zot idantite, pour repran zot responsabilite e demann pli meyer pour zot pei. In enspir dimoun pour fer sa ki byen. Get kot nou ete ozordi, zis avek son performans konman lider lopozisyon e tou son travay dan Lasanble. Zis mazinen ler i vin Prezidan, mannyer sa pou ete. Ozordi mon tann bokou pe koz lo Msye Ramkalawan. Mon ti lir en lartik lot fwa kot i annan en zenn garson ti pe dir bokou parol. Mon demann mon lekor, eski i deza zwenn sa msye? Non, i pa'n zwenn li. E mon pe ofer li pour li rankontre Msye Ramkalawan, apre i a monte, i ava koze. Zot dir lot kote, tenir for. Mwan mon dir, Ramkalawan pli for ki for. Mon annan en gran plezir konman i mon latas pour soumet avek konvansyon en rezolisyon pour aprouv nou kandida prezidansyel, e sa rezolisyon i lir koumsa. Nou, manm LDS, dan konvansyon le 15 Septanm 2019, dan lasal Konferans Enternasyonal Victoria, nou rezoli pour prezant Msye Wavel John Charles Ramkalawan konman nou kandida dan sa prosen eleksyon prezidansyel. Mon pa ankor fini. Aprezan, mon oule demann tou sa ki la, tou sa ki oule, pour segonn sa mosyon pour nou aprouve. Se egzakteman mon lekspektasyon. Alor, avek sa, mon pou demann tou bann delege e tou bann manm ki prezan, par aklamasyon e pour debout, pour aprouv sa rezolisyon ki mon'n prezante. E pour prezant li en kopi nou vizyon ki nou'n mete pour li. Wavel? Mersi. E osi, mon lans sa slogan, Wavel 2020. Nou konnen ki pour dir LDS ozordi, parey Msye Mancienne in dir, i reste en parti ki ini. E frer ek ser, sa i en keksoz ki zot pou tande. Mwan mon pe lager avek Roger, lot pe met lanmen dan kont, ensidswit. LDS, se nou linite ki fatig nou bann oponan. E nou dan LDS, dan sa parkour ki nou'n swiv ziska prezan, nou pou kontinyen lo sa menm semen. E mon ser Flory, bann parol vreman tousan ki ou'n eksprimen. Flory, ankor enn fwa, i reprezant sa regroupman ki sorti anba direksyon nou ser Alexia Amesbury, en fanm pour ki nou annan bokou respe, en fanm ki reste en militan, en aktivis solid. I enportan pour ki i annan en dimoun ki pli kalm lo mon kote, e an plis ki sa, en dimoun ki annan leksperyans ki mwan mon napa. Li, in deza dan gouvernman, i konnen ki mannyer gouvernman i fonksyonnen. E non selman ki i annan leksperyans gouvernman, me i annan konpetans. Mon annan gran plezir pour mwan dir avek zot, e pour zot aklam sa dimoun ki mon'n swazir konman kandida Vis-Prezidan, e sa se pa lot ki Onorab Ahmed Afif. Bonn apremidi zot tou. Souvandfwa mon kontan konmanse an dizan, eski nou tou nou la? Me ozordi sa i en kestyon bet. I annan sitan kantite dimoun ki ti le vini ozordi, napa plas dan sa landrwa isi. Msye Ramkalawan, mon ti a kontan premyerman dir ou en gro mersi. En gro mersi, pa ki ou'n swazir mwan konman ou running mate, me premyerman zis pour dir ou mersi pour sa travay ki ou'n fer pour Sesel. Mwan mon krwar sa pei i bezwen direksyon, e si ou'n swazir mwan pour et sa premye vis ki pou vise, mon pe al fer sir ki tou larestan vis i ganny vise, e sa masin ki apel gouvernman Sesel pou mars ankor, e pa pou mars kat pat parey i ete ozordi. Nou pe selebre lademokrasi akoz nou, nou anvi bwat vote, nou pa anvi fizi. Nou, nou koz lo proteksyon drwa imen e non pa labi drwa imen. Letan nou bann oponan i apel nou tou kalite non, annou pa reponn. Letan nou bann oponan i deside anmenn kanpanny sal, annou pa rantre ladan. Kot fodre klarifye, nou ava klarifye, parey nou'n fer detrwa semenn pase. E atraver sa bann klarifikasyon, nou ava met keksoz kler, akoz nou dan LDS, nou napa nanryen pour nou kasyet. Nou napa nanryen pour nou koul misouk, parey nou dir, akoz LDS, nou lanmen i prop. Lanmen LDS i prop. E se avek en lanmen prop ki nou anvi rantre dan gouvernman pour nou diriz sa pep. Mon'n tande ki poudir pou annan deba prezidansyel, in annan en propozisyon. LDS i dir, "Bring it on! Bring it on!" E mwan mon ti ava demann zot, sa paviyon ki zot gannyen, met, fer li flote kot zot lakour. Fer li flote pour ki dimoun i ava konnen ki poudir nou LDS, nou pa per pour montre nou idantite, me okontrer, nou pou montre nou idantite, akoz nou anvi travay pour nou sanz nou pei Sesel. Parey nou dir an Angle, let us not take things for granted. Dan en eleksyon, pa zanmen dir, "A, nou for, pou annan lezot dimoun ki pou al vote, bwat pou plen, bwat pou deborde, Sant Konvansyon ti tro plen, alors nou'n fini gannyen." Non. Letan nou sorti isi, parey mon'n dir pli boner, sakenn ant nou ki la, mazinen, nou bezwen al koz avek enn nou ser, enn nou frer ki ozordi i ankor pe met en triko rouz. Annou al rod li, koz avek li, donn li lankourazman. Si parey Michel in dir, serten dimoun zot ankor per mwan, me selman zot pare pour zwenn mwan, fer mon konnen. Parski apre tou, pa mon en zoli garson? Alor, mwan mon pare pour mwan rankontre nenport dimoun ki anvi koz avek mwan, nenport dimoun ki anvi ganny mon lopinyon. Ozordi, i annan bokou nou bann zenn ki pa ankor anrezistre, malgre ki zot in ganny 18 an. Nou annan nou, nou tou ki la, sa latas pour nou premyerman, parey nou dir, charité bien ordonnée commence chez soi, pour nou regard dan lakour li menm. Dan lakour, eski nou annan zenn ki'n ganny 18 an? Eski in al anrezistre koman en voter pour li kapab vote? E si sa zenn pa ankor anrezistre, zot koman paran, zot koman granmoun, atrap son lanmen, dir avek li, "Mon boy, mon fiy, annou desann, nou ava al laba e nou ava anrezistre." Me mon bezwen donn zot osi tou en warning. Dan sa kanpanny ki pe al arive la, pou annan serten bann dimoun ki siport nou ki pou tonbe. Pou annan serten ki pou les zot ganny aste, ki pou vann zot nanm akoz 100,000 roupi, akoz 50,000 roupi, akoz en fridge, akoz... Frer ek ser, nou konnen in annan, e deza in annan ki'n konmanse. E alor nou, letan nou war en frer, letan nou war en ser ki ou a krwar i konmans pran lapant, annou apros li. Annou koz avek li. Annou fer li konpran ki poudir 10,000 roupi ozordi, ou a pe vann ou lavenir, ou a pe vann ou nanm pour 5 an. Letan nou koz avek zot, fer zot konpran ki poudir nou dan LDS, nou rekonnet zot koman en imen. E nou rekonnet zot dignite. E se pour sa rezon ki nou dan LDS, nou pa zanmen aste dimoun. Akoz letan lesklavaz kot bann kolon ti aste lesklav in fini. E nou, nou pa krwar ladan. Nou, nou krwar ki sa dimoun ki pli pov, zour eleksyon, i annan menm pouvwar avek sa dimoun ki pli ris, akoz toulede i ganny en ballot paper. Alor, annou koz ek nou bann frer, koz ek nou bann ser. E sa i taktik Danny Faure sa. I ti fer sa avek David Pierre, i ti fer sa avek Jane Carpin. I pou sey fer en fason pour pey en gro larzan pour sa bann dimoun. Alor, mwan, mon kapab dir avek zot, mon annan konfyans, premyerman, lo tou bann dimoun ki lo Konsey LDS, ki poudir pou napa pri pour zot kapab aste nou bann dimoun lo Konsey, ki poudir nou bann MNA, zot osi tou parey, initil zot seye, ki poudir nou bann dimoun ki bann reprezantan dan distrik, pa seye. E nou, nou bezwen anvoy en mesaz kler avek parti US ozordi. Pa seye pour vin aste nou dimoun, akoz LDS i debout solid e LDS i anvi sanzman dan nou pei Sesel. Frer ek ser, eski nou pare pour nou al dan sa eleksyon? Eski nou pare pour nou anmenn Sesel ver laviktwar? Konmsi, parski mon anvi sant en pe la, me selman mon pa pou danse, mwan. Konnen mon pa fer sa bann zafer, mwan. Letan ou annan de lipye gos, ou bezwen rekonnet ou annan de lipye gos. E mwan, mon rekonnet mon annan de lipye gos. Alor, mon anvi dir ek zot ankor en fwa, mersi bokou, bonn rantre dan lakour, e nou kontiny nou lalit pour nou anmenn sa laviktwar an 2020. Mersi bokou.